Man no share se na man ne. UK ma da ka no a hi ya resource person a so ko da. Ki ko ba na ki so. Ke ko ju BYM leader ma no a na share. Problem to see the PhD to see okay. Ma have a go da. Na la ma no ta ko mo ka ra ma ka lo boy. Ka ka ni ta boy. Ke ni so ko ya pa mo boy we. So ne wa ji na ni project ni ji ne ka le ka ani tao ni la ro ka de ko ka so le. Ji ni ma to ni ma ko no we. Dai de so. Ji la ni so le da so chu ko boy. Ana ba so wei mo ju kara ko to la te la tao ni hai. Prepare so ko ju to ta ji na ni ra de ju. So lo mo de na ji ju. So ama na ni ra ko ma ji la hi de. As pa ani quality na ka da quality na so na. Jubei de ni, se de ju de ni, doctrine of sin. Iwe ju de ni. Mai de ka ba ka ni so lo we. Doctrine of sin ni da hai. Ka da da da, ka da da ko ko e, lo ko. Dictionary jubei de ni. Chi zu mu yu, ala ashi, yes de ma ni, ma ni, chiche, mai da, moral, hai ni, ko na, so la da yu. Yes de ni la da da, ni ga de za. Dharma ko ma da we, chi zu ma da yu. Yes de ma society chi zu ma ni, ko da so la da yu da. Se de to da yu da dictionary ni define so ko. Yes de a ni ju da ma ha na za, da ni. O Rama bi je de wi de, Rama bi je de da do ni da mo yu. Yes de ma ni fu wei zi ba ni so lu ju je de da. Ka de da ma ha so yu lo wei. So de ma ha na de de so ga de de. Wa so wei lo yu ra ko ma de so ga so wei lo yu da ha de da. Incurable disease da ni. Ni da ha de da so lo wei. So you know, sin ma ha na de de. Da da bu je du hana, ala te pao se pa. Ese na tai sa me da ni, la me se pa de so yu, na ni na ma, so do e. John, 1 John a so we. A dai ni na so do we. Ju da ke lo so do da le, da. Hai ni ju na so lo e, for sin is a transgression of the law. John a so we a da hai ni so lo we, ma na da ni lo so, chi ka o na so de, la da ju, chi so mo ju da ju da so lo e. So da ni a le da lo, ma na so, is an act, ju da ni so ju. Da ju da chi ka o na, la commandment o na, zi mo ju da, ju da so lo e. So da zi, ha da te ba mo ni, ma a le, lo we ha da pu mo ni. Mai la wei pu wa ne chi chi pu ma ta yu da ji do so do yu bo kai. So de za a de na ju de le ye nature. Sa tai ku na han do mo ba le. La projector ju de le ye tai wa ma de de ba ne design ju de le ye tai wa ju de hai display ju de lo wei mo ba. Design ti de ta ku a change bu ga. Da ga de zo, Rama ve against you da. Rama e mu ju, Rama ve mai sima ni so da yu da. Sin is a nature that a fallen man, an enemy against God. Da ha ve da. Ji do definition. Ala ma, de da ko de ha ve da. Ha si ma ni, ala Bible ha ve da. Sa ga de yu bo we. So de zo ji do re so da bo yu hai. Origin of sin. Ma ka ka ne ji da pa lo ka da Bible so de ye. Rai ra ka da ji da so lo e. Ha Satan ra shi ni. Ha na ha rai da. Ju ve de le Isaiah a dai cha dai le. Cha hai ke lo. So de James a le ve cha dai hai tu da so lo kai. So de ma na da chi ji da ne. So de ma da chi ni pe kai. De de point ve de le. It is through Adam. Mai a ni ba ni, Adam ba ni, ti bo ha na zo. Ma hana ve, ala ma hana thei bani, dan ve da, etao, Adam bani da, etao, ha etao da, sülo, owe. Sütao sü, ma hana, mai, etao mai lo ni. Fate of the falling man. Genesis a seven, ni sa a ju chu lo. Ma hana ka ka ni ve lo ba, de lo. Right, ka so ni. Jimai ye ke taliye. Listen to the slander against God. Ramai moe da po yu, e po shi e bu hana, ki de liye, jitao ma yu de hai pe we. Sütao sü, Ramai de lu shi, ala Ramai de chi po hana, jitao ye, dao cho a bu de liye, jitao ye, ma hana sü pe we. Sütao ma ne a sü ne, jitao yu de liye, da ka de lu sü. What God forbidden. Ramai hana so so, fe so, tu taliye, jitao yu ga, hona ye, yu ne, da bu ga, jitao yu ma, yu ha, jitao yu ve we, da jitao so. Sütao sü, sütao ma ne, Ramai züpa, Ramai kha ha de hana, jitao ne züpa hana, last ga, züpa ye, shu de liye, hona ye pe de liye, jitao ye ma, jimai ye ha sütao pe we da, jitao so le. Last, what God has prohibited. Adam a Eve, Ramai na toso, ka tolo fuile de, sola de fuile de, da, lo, hi thiu kao wi ni ju de liye, o vale de, sale de, da, ju de liye süpe tao da, jitao ye ma, ye ha pe we da, jitao so. So now, ma hana de, absolutely disobey to God's command. Ramai ne so so, fe so, ju so, a so, da. Hona, chi so mo de liye, Ramai ve chi kha hana, chi so mo de liye. Ala Ramai chi po hana, dao chu Ramai ve lu shi chi chi ne. Jitao ye cross and take ye hana, sütao de liye, ma, ye hana de. Jimai de hi ve a ju, ye hana tao da. Jitao so ye, ye, ha, jitao. Tao lo tao tu ka de na, jitao tha po a. Paul ne, tha la de, tha pa la ba ba le. So ne, hai ne ka tao da sü, jitao sü la bu yu. Jitao ye, de bu yu. Te te Paul ma ne, de lo da bu yu, da ka ne sü ka tao da, lo da bu yu da, te ne point out ne so ne, hai ne jitao sü le. Sü ne sü, ma, tu ne sü. The manifestation of sin. Ma hana, jitao ye ka ve tao da, po ve appearance, po ve ngao ve, ma display se ve, te bu sü. Da, te bu sü, ale ka ne, transgression. Chi kha hona, jitao ye ka ne, overstepping. La hana ye ka ve le, ye phi hana ye ka ve le, ye phi hana ye ka la ye. Suma yu, tu yu ha ve tao da, solo ko ko. David ne, Psalm rango, live a limbo, blot my transgression. Jiniu, David chi kha hana ye, zuma bu ha tao, so lai bio, khai bio da, ha ve tao da, solo yu. Jitao ma, bio hana ha ve tao da, jitao ne, Ramai ve chi kha ye, tala da ka ne ye, ma ha ye, ne ye, a ye, po ka mo yu, ye mo le, jitao solo. So there's a, hana, that guy, the missing the mark. Ma hana, that the learning. Ramai ve che, the hana ye, tala mo yu. Divine standard. Ramai ve sa pa, Ramai ve lini tala mo yu, the, jitao solo. Missing the mark, jitao, Ramai ve sa ne, Ramai ve ju, je, Ramai ve, so ka da, Ramai ve, nga ve je, so ka da. Ana jitao chi so mo tali zo. Mark, ne. Hona ye ve ne la, jitao ye, mi su yu, ye ha. Süpe tao da, jitao ye, po ve ngao yu, te solo. Sütao sü, o a sü ja, sü ne, jitao solo, pe da, ye sü. Trespass. Ramai ve sa pa, ma lini tala ma, Ramai ve authority tala ma, jitao ve sa pa, jitao will, jitao song ma, fe na yu, a ku tali ye. Ha ha, jitao ye, ka mo yu, ye ha, jitao ma, ye ha tao da, solo yu, ye solo ko me. So ne, ma ha ha, jitao ye, ye tao da, ma ni ye, ma so ye, ye tao da, display, mo yu, po pa mo yu, ala, ye tao da, jitao mo su yu, ye ha, jitao solo ye da, jitao me da mo mo da. So ne, yu de ye, list of sin. Awe, jitao me da, jitao da, ma, ye ha, ru ha, sülo kuyu hai. Dachi sülo süe, dilo rai ka süa. Ten Commandment, ni raka de kuyu dai. Hai ju de le, a koli süa de mo kwe. Idolater, idolater. Rat kwe choyu. Sumi ma po choma rat kwe choyu. Süde sü, jidong süe. Chayu. Ye süde sü. Sabbath breaking. Rat kwe la hana. Chi chi ne sü ma. Pue chi sü ma süyu. Tayu. Ye süde sü. Fimpu e zü kyu muyu. Fimpu e zü kyu muyu. Ye süde sü, mai sü tayu. Ye khe lo süyu. Süde mai bi voyu. Chi dayu. Ala tau na tuyu jidong sülo ka Jesus. Tau na tuyu. Hado ha. Have tau da. Ma, ni kele have tau. Exodus kaili, asüni sa kaili, kuni chulo sa. Hai betul da, li su de kuyu. Ma, ya hai. Li su betul da, hai betul da. Ten Commandment ni na raka de kuyu sülo. Süsü na ni jidong ju betul ni. 1 Corinthians na süwe. A ko jina, hai betul da sülo. Effeminacy, effeminacy, ya da. Ale ju betul ni. Putu na ni, putu Jesu, ma ne tu Jesu. Ma ne tu na ni. Ne tu Jesu, ma putu Jesu. Ye süde sü jidong chulo e, süde la putu, ala ne tu, ha ha, kwa buyu. Ju betul ni jidong ju betul, chuchu, ju betul ni, gay, gay. Ye süde sü, dade, lesbian ka, dade, ne tu, putu kwa, ne tu kwa shuma, putu kwa shuma. Putu hao shi, ne tu hao shi, kwa buyu, ha ki bida. Ye süde jidong sülo kwe, jao sü yu, süde mane chi la shi po yu, ye süde mai ki shao to shao to yu. Have tau, ya hai, ju de le 1 Corinthians, a ju ba ko chi na, have tau da jidong. Li süba de yu na sülo. Ala ji tau li, have tau da. Kwa ka ju jidong sülo. Ne, li ju betul ni hai da sülo. Süde Roman chapter a sülo ali ni, kai ko ni shi ali ju de ni ye. Dade, de ju de ni ye. Chi chi, mo ju, yu dade, ashi. Ye süde mane, che lo süyu. Jidong ju betul ni English wickedness, malicious, da ni ko yu ko, ali ju de ni ye, dai de ju, ashi ju yu, ala vei yu, Süde envy, ngao rai yu, ala ju de ni debate, ka ju de ni debate shao ju ya ko mo hai. Ove süna ko mo hai. Ala ali kao mo ni shao yu, have to da, raka da yu süle. Süde deceive ka. Lüshi mo yu. Zü mo yu, malignity, süde whispering de kai, jidong dai de kai, machi tailor de machi pao shia, ali ni to pao da yu. Ove ali ni backbiter de kai, tailor yu, machi pao shi yu. Ye süde whispering de kai, jidong ni, ali ni tailor to mo ni sa ka ni pao shia yu, ha to hai, ha kyu bida. Süde sü haters of God, Ramai ngao ra yu, despiteful, ko phi yu, chaosu yu. Süde sü hasi na phuba yu. Süde sü Ramai yu, cha chu su ka dia da, covenant na breaker. Su phi yu. Ye süde sü no shi yu, chi chi yu, no shi ya na ha yu. Ye süde sü implacable de kai. Ma, lüshi yu ha yu, ale pitiless, ma cruel, zemi mo yu. Ale lo ju de le ye ju no ha da, unmerciful. Ma, lüshi yu sa ma, lüshi yu, ma ye ju ja yu, de la ji, de ha de de ba. Romans chapter a ko ve, a li ve verse five, one shi a ne have to da. Jidong li si ba de ve chu ve de li chapter li have to da, li si ba de ve mo da. Jidong ju ve de li e, o ve, la po ve da, repeat ju po po, ana have to da, ma, yu have, li si ba de yu have, jidong su yu, yu have da mo e. Süde ba mane jidong ju de li e, First Timothy a li ve verse a ko ve cha li. Ju de li e. Hani yu ka de ko. Jesu Kristo po ju. Lawless. Peso moyu, kamo yu, zümo yu, zhai ni mane. Jida yu de le, jida puma la, ma jida la de le, zhai mo le, kamo le, zhai ni da lo mo le, yu jida le. Zhai ni da lo, zhai mo le, kamo le, de le, jida le. Sebe tau da po yu, sebe zhai su peso po yu. Sebe da, paoyu zümoyu, disobedient. Süzü nane shimoyu. Kaka, chaoza layu. Didon sülue. Süde mai datayu. Yes, mane didon kidnapping, mai datayu mane. Mai, nalua, vakaoyu, zümoyu, hile, sa, sudayu, de, have, tauda. Li, sudayu. First Timothy, alive, verse, ko ni san chali have tauda, rükhada bi to sala ko. Yesu lani, Colossians alive, asve, amon san acha ko de, daga de lo, lükha yu, raru yu, zila ye, lükha yu, raru yu de ga, you know. Taku a polowui bo bwe, süde zü we. Ana lükha rarui dia, ni ki zo polowui a bo bwe. Lükha yu de ga, you know, lükhe ni. Lükha ta bu yu de la. Lükhe ni. Ana rarui de ga, chi yu de ba le ye, va ko pya yu. Action su ka yu da ni, ni da ni, taku a, polowui bo bwe. Yesu de zü mai ngau ra yu. Mai chi po shi yu la, Romans sena po de, mai chi po shi yu, ada po pu yu. Süde, shao ba chi po yu. Ni da yu de le, shao ba chi po yu. De le, yu ba, ni da sa ni pa ni su ba. Ana, ni da yu de le, shao ba chi po de le, mai, ana, affect yu. Mai ta yu de la, kau mu yu de la, ji dang chi chi a, skill mu ka, kau mu yu zi mu la, pia ta yu de la, süde zü, mai pia ta yu de la, lao pia yu de la ko. Sübe lao yu ha de da, ma, yu ha ni shu yu de la ya ka so de ko we. Süzü la yu de la, Galatians ni ya ru ka da ko we. Kulu su yu, mai shu yu. Süde zü, yu ba yu la thao la me mo yu. Süde zü chi za li su a li li la thao la me mo yu. Süde me su ko yu. Mai ngau ra yu. Du to la yu. Da ha to da. Ni to li su ba de yu ji de le. Ha de le. Ji da ta ba la yu ma to. Nga la me to re, ju me to le, ji a ni ma ni, ni a ni ma ni. Ji da no we, ji a to na ju ke ni mo ye. Ha? Ji a la, la me la thao yu ha, a me su ko yu la ha. E khe lo su ya ha. Ji a shi sha su we. Ala Jisu mu ya hai, fepu chizu mu ya hai, kang yu zu yu da su ya hai, da, sholo bu yu lo bo bwe. Ana ji do zi ni, e su de ma ni ji do va su bwe ni, ju bwe de le, da le bwe la bwe ma te, a li ni a ni ma. Ramani li su ba de bwe ha do hai, ji do chizu lo ma ma da yu. E ma ni, de kang lo yu, de ha de da, e ji do su lo yu, e su. Süde ma bwe o bwe, ha ni ji de li su ko to ni chi de de bwe. Ana, tao, ni su ka de bwe to hai. Ni ma to hi e, ha to da, ba ni su ka de bwe. Li su ka de bwe ha to, tao ni ji, ba bwe ma no bwe. Süde ma, ana za ha to ha, ju ke de le, ni to ma le ke da ji ma su mo, tu ha. Ma de ni ma su ke, ji, ni to ho su, ju su la, ji ni ma to ho su na, ma su ke wa. Yesu de za, ta ke wa, su ma ke wa, ni ji ma su la. Süde zü ji dang sülou e, süyu ma hana zü, cannot be hidden, ma hana zü, ji dang ha chili na, ji dang pukulu. Jini ma zü de bui ma, ji kama zü ma hana pukulu kade, bui ma ma ne da, ji dang zü bui lau mo bui. Süde ma hana zü, ji dang lu. Hachina pukulo we, iji komono we. Number kai sia highway, sia sanya tu la sulo we. But if you will not do so, behold, you have sinned against the Lord, and be sure that your sin will find out. Ne mother, ne junior, papa lo papa, molo ne ma hana, wei ke so. Ngau zagale da tu da ti kan solo ko we. So the proverb in the Bible, no one who conceal transgression will prosper, but the one who confess and forsake them will obtain mercy. Mai ni da, o mai ni da, po ga ma, o kha ga da, bu de bu de. Laba ma, pu khai de bu, ala laba yu ma na, khai de bu le, yala pu ze kau na ju, na shi yu, ya na na, no bu le, yu dong solo. Esa de yu dong solo bu yu, ma hu na de, yu dong solo bu, no lo bu, yu dong solo bu yu. Story. Ane discover ngolu ba pukulu hoe da sub ya ju ke tali ye. Adam, George da sub we. Genesis ke kan sub le Adam and Eve. Mala hai. Tosu ya tu tali ye. Adam da Jisu Krista ne Ram ne tu tali ye. Adam ne kude. O Ram ai sini musu ne asu su ne so le da. Adam pukulu hoe. Adam, jito pukule ni Adam ni, jito Genesis ni sule, sule. Sule akai o se kyo kyu mai ho ni, ne mai ni nya pu lo kyu to hai. O, ji pukulo, Kristo ta to ni. Pu kha le kule, Israel ma pu ko mo ni, pu le, pu kha le kule, ni. Ko mo le, ko mi ni, na ko pu ba ni jito sule. Sule se, Ananias, ala Sapphira, pu be shro ma mo ye. Lolo mane, do, shura, shura, izo. Pumo do, na ha common, awi kahi, nebe kahi, ila ha. Na, ne ni sholo, ne chi ki sholo, bo, jema. Ne ni Rama in church, ja ke, do. Mai, ke ni ko shi to ba. Ala ne sa kan. Dei, sholo de ye. Bitter ko. Ne ha bo, ya bo de away, ha bo. Sü tütülü ye we, Rama ve ko pu ha ke ve shi, no sü we. Ma le na shi to shu tütülü ye, Rama ho sü ye shi to ma, ye ma ho sü ma na ha. Pukulu sü ya ni shi sho pu, pukulu we. Ha ve to da Rama ni, rai ka ni, ma so ka ni rai ka ni, ada ni, ha ve to da. Nü tu na rai, ku tu na rai. Nini sü ma so ka de yu, fe ma, kau ma so ka de yu. Nini ta sü ma so ka de yu, fe sü ma so ka de. Ni yu pukulu sü da cho bu. Rama sü ke da ba. Rama ye ju de ke. Pu ba ma bu de bu sü. Ni si a shu ma ye. Prosper. Kau bu yu, ju bu yu. Ala kau na yu, yu pu la mo ya, ju sü lo. Zuyinu, ma na na dai, the results of sin. Mawi result, kita win dai be, death. Tell you, you had a, dai, separation. You with the lay, tell you, you had a, chikama li, ala family relative, tell you, the result. Ye, what we should. Achi kama apepu, mara ati ozero, te du zu, zi shui na te na ko. Senu, ma bu result da na compare as death. Te ma le so, separated. Rama ozero, the wages of sin is death, but free gift, hana ha, mawi job wan te we, ala Rama ni sa bu ya na, a shi na ba ya na, tu na so. Seni ji to su ba ye, ma ya na, te yu ni su ba ha. Mawi so, ala sha shi, ana su ba ya, ji to so. Ve to da ji to so ba we. Sidi ba ne, ma na, lost. How do you? Man is lost to God. Man is the man you. Rama was in the heart of you, man is way. Isn't it? Lost from heaven. Rapsina, never yet you had a heart of you, man is way. Hallelujah, this is not so bad. For this, my son has died and is alive again. He was lost and is found. Prodigal son did not solve you. Luke chapter chang lo mi, jida ju better here. Puni boy, nana duna, napu duna niu, pupu niu, chingi jilo da to le. Kai better le, puni boy. My son was dead. Ana, napu duna, tele, tele. And he is alive again. Chuo, shipulude da. And he was lost and found again, found again. Puzu rechi hale, ala chuo mulude da, hale da. Ma, hale da, ma we result, hale da. We are lost from God. Ramai ni jito zo, Ramai ni ha, Ramai ni pho ha, jito Ramai ni ha yu, jito ni sue ni sue. Jito da, jito ma, ya na jito ma, ni zo hana jito ni sue. Khora vo boe, na na ma na sibra vo boe, na ro boe, titi. Khapulu boe, ne. So this is a mawi result ada, there is a punishment. Jito ye dan di puyu. Ala jito shura ye da yu. Matthew kaya lo we rai mo shu ani mo lo jito sulu de. This will go into the eternal punishment, but the righteous into the eternal life. Ma yu, ma yu hana. Dai sule di bu zo. Dai sa halo yu. Puwi, puye, punishment, soja yu, so so yu hana puwi bulai. Ala, chichi yu ma hana za, dai sa halo yu, ashi, so hana za bulai. Mawi, kau mo yu zu mi sona, ala chichi yu yu shu da, pu ha opposite, ha ha, ni dong sula. Dai sa halo yu, ala punishment, pu ye so ja su fu yu, hana bulai. Ala chichi yu, ma su yu, ma ho na za. Dai de za, dai sa ni halo yu shu, hana mo la ya da. Ruga da yu Matthew, Gospel Matthew, ini ha da da na sula. So the mawi result, hana za da. Punishment mo yu, ala jito ja yu, yu su ja su yu hana pule da. Ji to so. Sanyo, mawi. Result, to a, dai chan san dai. Eternal fire. Jude and Evan in Siloe. Hai da eternal fire, the lane of punishment. Punishment sula yu hai, yu to yu to ye. Ju, ju so a de chile, yu mo. Ju so a ba le, yu mo, ju ke to ye. Eternal fire, the. Dai sa ni mai je bule ju. Dai sa ni ne ja bule ju, yu so. So they are going into the fire, punishment of eternal fire. So ni mawi result hana zo. Ju ni ki wa ji ju ma so wa school ye never done. Homework so mo ga, ala kau so ga, ju punishment pe a. Ju sho te so kung mo te te ba ho ta. Sa ba to tu ju school ni ba ho. Ala, Ramawi punishment. Mai ni, Rama ho ni confess ma. Rama ho ni, lo ta lo ma. Dai sa halo ju, ju ma ma te te. Ho na ye mai je hin bu la ta. Result, ma. Jito ni, lo lo mai me to ni. Bible na to ta, ro ka de bu so. Sini mawi, hana ni tu sa. Satan ha lo ju punishment, jito ni jaju, ha ha fe fe ko dai, jito ma we, ma so we. Maine, jito ni kaka ne, vodule, ala maine jito ni kaka, balule, maine khailule, itele. The remedy of sin or the healing of sin. Maine jito ni kaka ne, vodule, kaka ne khailule, itele. Jito ni. Ramai, pune jito juni kiko pue buyu. Jito juni Christian cross and kia pue kebe buyu. Ala sini pune shish suluyu. Do you have a kine is a remedy or healing from the sin? Jito will never Jito ni, ai, da deba ni, va da so ni, jito chini bu ni, Johanna boy. Ala, Ramai, hana ni bale, Ramai, kai ni buyu, Ramai, tei ni khushi buyu, hana ni bale, jito so ni. John, I believe, verse 5, what is that? Here is the Lamb of God who take away the sins of the world. Haida, jito juni, jautu ali. Ramana jautu ali, take away the sins of the world. Ma, pune hana to da, jito ni, pune, ma hana to, po da pe. Sule pe, da, no sule. Ma hana ni pumdo, fele pe, sule pe, Jisu Khrista do. Pune, ani John, ani kai pe ni, ani do da. Cross ni tepe buyu, ala pune jito juni tepe da. Buyu jito, le pone ma, feta buyu, pune tepe da, ni no sule. So that John asube, First John asube, no da, no sule. You know that he was revealed to take away sin, and in him there is no sin. Pune ma la ha, pune ma ha la po ta pre juli. Jisu Khrista te pon ve da sulu. So you knew, John, First John asube ni. Pune ma ha, ma la ha, jito thao so ma na fe da pre juli. Jipu ha, ra chi te bo ve da, jito. Reveal to take away the sin. Jito. Pu ve jito ni ha Jisu Khrista na na. Pune jito ni take away ve da, ve do da jito so. So Job de liye, Job have to do sulu. No one can cleanse himself from the sin. Mai kutina, mai pu lale pu e la sulu hoy. Job the boy, if I wash myself with soap and cleanse my hand with lye, yet will plunge me into the filth, and my own clothes will be abhor me. Jini sabu ta nali, jito jibidele sabu ni serni. O dele darjini ta nali jito jibidele. O khelale da sobu jima jibidele jao tele. Tebu ma jao tebu ma. Ni ma da ju, tai va pha, da ne, hali sha ko te, jima, you don't understand. Ta ne fula, khelo a, color, so halo you know. Ana, so di mo, ma li na so mo. Ni ni sabu ta ni ni thua. Apa kia, so shia bo jima, ave nya, ya ave je ko da. La, ko hi, sa te ku le. Job ni, ra wi, sa. Sene ha karmia, jida ma kesi lo boy. Tani, sa ju ha to da. Job, ana to the Old Testament, jida to the sa boy. So anyway, da, jida, sa to da. Jeremiah hena, a hai ni, kai hena, a ve to da. Jida ni, ta, na le ni, jida ke sia ka jima, Ramai ni declares ko de, you will not be able to clean. Ni la, jila, so shi sa hoi. Powder tanali, yesü de ma nini tanali so ko ma, ne ma, hana stand hana. Ahao sü ni, a le da so shi ko we ka. Vetou da so, Ramai ni declare so ko ju, Jeremiah ni vetou da. Ito tanali so ko ma so we ka so we. Ana Ramai ni ko, the remedy for sin is forgiveness through the blood of Christ. Ramai ni je hana khailu kuyu hana ni. Jito, tina ku kini jito ma khailu kule. Jito hana kini ma mo ka khailu kule. Jito so. So you, pui ni jito ha, there is a redemption. Pui jito khailu kuyu, pui je ni. Ale jito ni, saozo mo, kaozo mo hana ni. Jito khailu kuyu, pe hana mo lo. Pui we la shi ju ja ba ni. Khailu kuyu hana ga, ni ma be so ba ni. Ni su su we ba ni. Ramai ni be khailu kuyu hana mo. Ale pui we grace, ju ja no shi hana peu, pe ko ba ni. Jito ye khailu kuyu, pe hana mo. Ramai ni, jito ju he de la ye, la shi la, ju ja la. Jito ye khailu kuyu, ye hana, ve ve, so ve, ha ve do da. Sane, ha ve do da kuyu, pui ni la shi la ma ni, khailu kuyu, jito so ma kuyu, ye da ma kuyu, chi khailu so la mo kuyu hana ni, transgression, trespasses, da la ve de ye, pui ni la shi, da la ni so kuyu, kao na so kuyu hana ni, jito khailu mo lo ye da. First John, I believe, verse 7, the blood of Jesus Christ, his Son, cleanse from all sin. Ma ani ki, khailu kuyu, tu ani ki ba mai. Ma ani ki, khailu kuyu mai. Na all sin, ma te ni, da ha ka to na, you know, sorry. So ni ma ani sa, dai jito khailu kuyu, jito dai mo ko, jito. When we sin, jito ma khailu kuyu hana dai, jito. We should confess our sin to the Lord and accept His forgiveness. Ma suyu hadi kuyu, jito hai Ramai ho se confess ma de, dani. Ana pui ni jito juni khailu kuyu, juni accept ye ao da, bungu sa sa, ma, ana sa khailu kuyu, mo la mo sa le. Jisu Khrista ni jito so we. Aji ke tali even Lord's Prayer. Tai sani Sunday school yo, ala school ya jito so la we. Ramai ni Lord's Prayer ni, Christ taught believer to ask God for forgiveness. Ramai ho sani khailu kuyu da, rare da sani. Chi la me de, do kuyu ju. Ask God, Ramai ye khailu kuyu. Yuan ke to da kolo da jino sulu. So the John, aliga kaina jino sulu, if we confess our sin, He is faithful and righteous, forgiving us our sins and cleanse us from all our unrighteousness. Have a tau da jino sulu ye, chichi mu ya do ye, Ramai ye khailu kuyu da, chichi ya, ko de da. Pui hai sani, do ba sa ma jino ye, pui hai. Ye pui hai chichi ba, jino ma khailu kuyu chichi mu te de na sulu. So that to confess that you pui hai de jino. Hai hai. Bakali ki, oh, Ramai ji ma le, da bakali ki so you pong we. Bible ju vit de has a present tense ra ka de dai. Once for all confession of sins at our conversations. Jidoni, has a bakali ki mo, ana te sani. Oh, te bakali confess te mo. Ana as a conversion. Jida sama ye, alama ye, ko chi pha khai ko sua. Jida sulu ye, that believer lolo mai me tone. Tai sulu, nene mani so de ye, so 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 de ye. Jida nene fe ro va so ye. Ala ni action ne, sübüa hili, süde louzü, teisanou confess. Khaibuyu, Ramai ma khaibuyu, da Ramai ma khoyu, teisanou kholo. Yu kholo, da rachi süde ji, süde, teisanou kholo ji. Teisanou kholo ji. Have to, no, so. Sene, Ramai khobuyu yu kholo de bamai. Teisanou kholo da, you know, so. Sene, jubetene sa. Bible ni pao tene, you know, li su de ta ni pao. Jubetene, teisanou. Jini, khelo so pao pao juma. Kao sü mui ma yu va wa ba bu ma, fe bu chi sü ma, cha si. Yi da, Ramai ni ju so, de ju da yu. Ramai ni ki so, de ki da yu. Ye, Ramai ni tou so, de da le, ma so tou da yu, so da yu. Yi da Ramai ma yi bu bu. Sü fe tou da yu da. Sü lo ai, da ai de sü. No man is without sin. We need a Savior. Jubetene cho, ju ga. No one is free from sin. Mai le kudina, ma so mo ni la ha ke le, ma ke, ma ke de ba. So you need, we need a Savior. Khaibuyu, yeah. Yi da da. Thawe, yi da khaibuyu, yi da da. Ramai Jisu Khrista. Haina sü darkar hai. Dai Paul the scripture pao de. Ram. Galatians asü hai poi. But the scripture had concluded all under sin. Matei de ni. Mani kufia ma ke de bo bo da. You don't say. Sü de ma mani. You don't say la bo ya Galatians de ma mani. Hai. Roman ni pao de, for all have sinned and come short of the glory of God. Ramai bu luli, Ramai bu image, Ramai bu ju, rahin da so ma, matei, de ni, you know. Mai ke, de bu bai. So you need that, we need a Savior. Khaibuyu Ramai, yi darkar. Ramai Jisu Khrista, haina le kini yi da khaibuyu sü Ramai da, yi da sü le. Sü ni, ma haina ni. Ji ju le. Ma haina ni, yi da sü le, da le. Sin robbed our joy, our peace, love, and fellowship with God. Ma haina ni jitao ye, jitao ye, bo ya da we, bo da we. Dai de de. Jitao ye sayu, jitao. Ma so de le ye. Ni kao yu so mo so de le ye. Ni ya yu ma sayu de ma ha we. Kao le yu de ha we. There's no peace. Ni ma de ho se ko ga ko ma. Ma haina ni sayu ba yu de de. Ni Ramai ni, ahi jitao ye ko da we. Sene ma mani, lo shi, de ku de, ma li se bai. Lo shi, de ka da ka. Ye sayu, de ka da bai. Sene ma mani, Ramai ye, Ramai shi, so yu. Ramai ye, do le, do le da yu. Ma so le, ma li ko mo ga, o Ramai sü le da, ni da do le, do le da yu. Fellowship, Ramai ye, wa bu yu, ya da, ni da do le. So you knew, dai de sü, pao de sü. Jitao ma so de ye, jitao a li ke pa ma de. Ma li ke pa ma de, ma de affect ko ye, de sü. By Adam sin, ma haina bani, ma de affect su, ni de sü. Ni ma so ya de, ni de ke affect su mo. Ji de ke affect su mo. Ni pe pu, ni pe chika, ni pe nyuja, ni pe church, ni sü. Jitao Adam sin, ma ke pa ma de. Jitao da, pu pu ma de poi poi poi. Oh, jitao sü le, ni de le ye. Nama tole ni lo sa sa mo kula. O, dou mui le tole hi. Moma ka mo tole hi. Hana su su da. Ri de Ne ve po dai. Ne ve church dai, ne ve society dai. Ma, ne la ve shi ve ne bu. That's okay. Shi de, ite de ma so so ka mo so de da. Se ve to de ko. Ala. Hate ma so ye ma de dai ko. So you know, ma so da. Ra ko ne ka da you. Yes, ne ma na so da. Ka le bu you da. Jida koyu ne ki ve. Ramai ye khailo bipoyo da, koyu hana mane, kukhe na khailo wa ye sue. Jida Jisu Khrista de bao ve buje hai. Jida khailo bipoyo. Puye ma ko lo khailo le mu ve sue. Jaji pola she. Ramai pa. Never Bible hin su ta sa. Mazu ti hai pa ha da pa. Chuo be ka ta be lo ki ma da. Ma le na ma su mu ha be Ramai. Chuo ta hi Ramai. Ala ta be la bu ju Ramai me fu na. Na la ma da re. Ne Ramai ho san dai su ma ha. Ne, ala Ramai chi ka. Ramai khaipile, ne mazu jo khaipile da. Khofe bai. Ne ta doni ta ma khaida bu. Ne tsuni chu ma khaida bu. Ne va su ne su ma khaida bu. Ne phikaka ma khaida bu. Ne febu lo ni. Church ma lo ni. Nyuma na ni, Ramai na ni hin talo ma ko tu da. Jodi de, Ramai hin ko la she. Jisu Khrista sa, kita ma khaipile da ko. You are lost. Ne Ramai na ha. Ana Ramai sa, yo, I have found. Ji ni da ko de da. Ramai sa, ko fe, re fe ko. Ramai ne, ne pe pu ni ma su su. Ramai, you could easily be there. Khailo bi ngolo ba. Ma hana khailo bi masa, jito hi prosper for you. Ma hana Ramai pa ba masa, jito hi sayu, wayu. You have ngolo ba. Jito Bible pa khailo ba. Jodi de, ta ba la ju, na na ma de. Ma ne ko ba, o ji sa yi mo no, ba yi mo no, ali ni cha yi mo no, ta. Ramai ma ko, Ramai sa ko shi. Jisu Khrista da, ju ko ko. Ne ji da ma khailo da. Ji da ju ni, te sa ha wa shi le da, ko. Ramai phite da. Ramai ta pule shi da. Teona ki patare. Jida so yu, jida khailo Ramai le zu. Ma du le de. So le de. Dau le de. Dau le de. Khailo de de la. Ramai be, bo ve jo, jida khailo ju me, jida la shi ju me ve. Jodi de, Ramai la shi, Ramai khailo ju, jida polo ha. Ramai pika ka da po ha. Ramai ta ma de su ma de, jine la hi de da. Ramai po ha. Ramai shra benga, Ramai la shi ka na nga. Shra ka ta Ramai de su shi da. Khailo bi Ramai. Jisu Khrista shi ni. Ni ma da ko. Ki Ramai de bi. Ma ko Ramai de bi. Bi Ramai shra bi su. Jisu Khrista shi ka ko. Amen. Reverend Doctor. Of sin, Virginia Bushra, hai hai kita ni mai, ye hai kita ni jita mai, mai ni tu lisa, kalu kalu lisa, Virginia Bushra ni jita mai photo kita, ye jita mai sa, jita ni, asale ya. Ju, next thing, question and answer da tu kita, ana hai jita ni, program hai tida sudare ju Youth Director kuni, pela hai kuni de don chu, pela hai kuni pela. Pela hai tau tu ta hai tebe a ta sha pu le. Jo, jita, jiko program ni jiko, jiko mata. Nya ti ja ko shi ju ja ni. Shi mo wa, ko chi ma ju ju wa ju wa ko. Jita le ko ju su le so ni ta sha. Jisa ko ju ju sa sa sha ta ko ju nya ko wai. Ko la ko associate pastor ko ni ka. Masa, pei pei wo ni ko. Rere ka so a, jabo jita ni program adoption so ba jita ni local pastor, Reverend Bidisho na. Joshua Key Revival Service, Youth Advisor. Pu ha, pu ma, ma ta ra li. Pu wo ni na ko. Youth Director, the Youth Director, Sales Company. Tani, jita wui projector, thank you, Buju Joshua, jita wui program junu ya tagi dispa Buju Shawei, di Shawei. Anu Chinsoa, praise and worship leaders, ani praise and worship metawi, hausa ni ta pupu junu ya kowe. Liberation team. Jita sasa kabila bujo jokite, kabila bujo mata, kakoi, role, dane, chachine. Medical team. O so a, pesu, pesu chi. Sato shua, peu pele, yo, pe ma no, mai pe ma, te, yo pele, yo. Bethany hi Paul Fujeko alias Shima, Bethel ni Mosa alias Dina, Jericho hi Yakobo alias Kokne, Satan ni Mosa alias Kokne. Ana tela jita wui, jita wui mui, na song, ele tuni ni wui, ele kau jita wui, ele chi da, da shu alias, Chasa. Ko ha na sha ma le ka ko na ko. Ito ko, ito ko, women chairman and secretary. Cellist and Registrar, kumata. Bushone, abako, Bangalo, Bushone, kumata mai tara ya, kumata ya. Chara shone prasa, demo ya na ma so no so ni mo te sha. Mo si sha pe no sha sha pe ya pe na. Mo te pe ya mo to so kyo ka pe pe de ya to shule ni ne ko we. Chi ba le ko mo ni so ta ke mo pe ya mo ju so ma to ye ta ke program ni ja mo ju ma to wa ji to wa ju wa ha ji to wa ji so le so ni. No so to ta ko ni ya to ke ma te ji to ke service ya so lo pe ya. Ta ke wa ju o ju so ju ta ye ke ya ko ta ko ni ko ya to shule ni ne. Talu la buju, ma te te ko la so e, ka ne. Ega titi, ega lapu, ta bu, anasi mo, ega pore le. Jabu program, ta ju mo da, to te shani. Sule dani ta kue ana dote ne kue shu kue shu no na mane ju pao da le. Jase se kue kue de gane ne kun do we je program ni tu we. Do di wani tu mo we ane sama ji de ka pao ga ta de jase mo ji do we. DP Solomon, a re ke sani a hai chena so H Daniel. Asu chena do RK Dawson, ong doni pa jasu le, oni jas kha ke han han jas le de shilu ga, jing do jas ma kai do kala ka ma, sana oni do lo, asu ma ta ka khai khai de de pa, pa pu doni ka ki sa su le de, je an ju pa ga de, ju pu doni ji shi la yu, pa le da bu de ju ti la Judges me to thozo a, ini kalawe, juni kuwe pa ina, ito ve me ro to le, mare ye ma ko e. House we se ni ta do di ve ni, judge ka mi sa ni kai we, ito yu le, ito ma so, ito yu le, de le, ito, a so ko le discipline. Ye to wi se yu ai ani sa yu le, a se ni ni punctuality. Ni ma to ke to ta lo sa mo. Hospital ai yu le, hospital ni ni, question answer. Yu question yu to question answer. Ai hospital ko ko ye ai yu le. So de la a ta yu le ni performance, you know, the worship service ko. Chapter, chapter me. So we so shi yu, a ga yu le yu. Ni me to ko yu da le, yu le ko pa na. Yu le ko ni le. So ka to yu le ye. Ko yu so de ko so me. Many information that we are also, ji to mobile phone ne, adjust lo we se se de gani, ko mobile lo, ja lo le, ja ko program mo. Te puni. Shai sü ji to jo teacher, ma tai ni teacher fe ke ji sü le, konya pa ni ma la sü na to ma ju sü na ji ni ya sü shi ma gu ma na, ma ko ma ne. Sü na ma ne share ji de ni lo to ma jo teacher, ji to ni jo uniform sü le de, ne ne, ma tai ni fe le jo teacher, ne fe mo ya sü de. Te te la ma la, te la gu ma de, de ma, gu ma sü de. Ju ji to hai, ya, vai da ji sü le, ju vai da le ju ni pa ni ji to we village chairman. Rai chi ju hai, ex secretary also, secretary also we we pa ko da. Da ji pa ni sü le. Da ji pa le. Hali hala sükui ma pora ma Jehovah Jisu Krista. Tei sanya kupui rakuma shiva sini sini kama ni porshuwa. Yuda de tele hie. Hapu wa picture sini nyam ma do. Kama vai sula. Ramai. Mutu hie kama vai sula jini. Rachiwa mane no so betul da. Jito hapu wa picture sini nyam ma do ni. Asa yu lo ni. Suswa. Nevei chipao vei ne ki zhua. Zhou zhida shona service hai chewa. Ramai ne pa showa ne. Chuo taba to sure ne. Zhida suda boy. Zhida fe pa lo so fe bu ko je. Khada hai pani ne ne su shi bui wa. Zhida taba to sure ke pe de hai ne chi chira ku ne jo ku pa zhida to sula. Fe bu ko je bi pa mo la. Pani ne kuwa vei su ku re jini. Jiu tu ke ku lam su le tei de pa ku le kuwa pa su le jini su kya bo da. Jiu tu le hie. Ramai jiu tu le shia sa akai su wa. Taba to su le jini mi su kya ko wa. Ne ra jiu ke